देवाना आशीर्वाद आता बदलो। ते नेंडगे जंगुबाईन साटी नाटनो पाटलाल, नाटना बाई, बाई, नावो ताला तमूर, देवारी महाजन, कोरजन कीतर बदलो, अदेन साटी मोट 40 किलोमीटर तलकिरा माकुन जंगुबाईके सोनी इतकार की। मीवा भक्ति आंदु, नावा आयो, मी नाटनूरु सोबते मंदे, नावा सेलक मियाड, अनि नावा तादल तमूर प्रार्थना कीतिर बदलो, जंगुबाईना महागराचे माये जरे, इतकाल की जंगुबाईना प्रश्न आता, त्याने मुमत माकुंगिरा, मीवा आशीर्वादने जंगुबाईना पुरल मुटवल वाता, अदेन साटी के वातरूर, नाटने पाटलाल, म्हणजे पांडी कुपार लिंगाल। नाटे पाटलाल मनंतर वो बोर आन इतेके पांडी कुपार लिंगाल। तो पांडी कुपार लिंगाल, नालुंग सगन तूस्तोर, नालुंग सगन वेहतो वेहतो। आने पांडी कुपार लिंगाल, नालुंग के सगन मरमिंग तुम अंतो। ओरे पांडी कुपार लिंगाल। अनि माजन उनके देवारी, नालुंग के सगन देवारी ओरे। ओरे पांडी कुपार लिंगाल, जंगुबाईना भक्ता। तीन सीजन तक तो नाम मोर कुन नावा जय सेवा कीसे, अनि ई प्रोग्रामना बारी तके, आज टेम आता, टेम आते माकुन गडसी, बदे रुचि पाए आती, पेड़ी अंता, वेक्को में तके, जंगुबाईना बारी, वे आना तके, अनि बतवा नहीं ते, बतर मंता तन अर्थ बड़ा गुर मंता। कादे, ना संस्था तक वातेरो, नावरु, रत्ता कुछ, रत्ता कुछ अंतो, रघुनाथ साबु, अध्यक्षलु, अनि नावा अर्जु टीचर, वेले जंगुबाईन साटी अड़ता पांतो। ओर जेल तो वेले डोले ऊरुले, अनि ओर वकील साब, ओर जज ने मा जाति तो वरोले मंतो। ओर के नरका पियाल, इद मायने सेले दिवन तनेलन तो ताकटल सेवा किंतो, अनि नावर पुरका बापुराव, चुनुंदे बन गमतो। तो दिन जंगुबाईन सेवा किन साटी, पैरा तो, अंतुआ कोडपनागे, बेके मत्तो बेके सेले। बति वोन जंगुबाई बगतता, चोकोने सरदग तत्ता वोनकु, अनि संदु नातरसो, सुदु की कांडीर मंते नातरसो उंडे, ओ राजेसु, अनि आडा सेकुनवाल, अनि वीर संदुक नावा जय जय कीसरे, मा राईपेट बापू, बसके सो पसकट हेतु कीतरु वोन धन्यवाद आई। नन बसके सोत्तनो राईपेटु, असके नवद लोकुर वापके बसकदा, तुमर बापू, नेंदु जंगुबाईन परडे वाती तू, उदे रित्तो ना वोन धन्यवाद, भारत वर्गी भक्तले अंदरू, चोकोट मेरे मांगल अंदरू, वोन कभी, माकुन समाधान मंता, जंगुबाईने बिनती तंदा को किरा, प्रेम द बुद्धि सीता, जंगुबाईने सलाह के तो उंदी बुद्धि कुछ मनो, अदेन साटी बोल, मनन में तू, सीकरी की वाला ना लाम बंदे, ना कावा ही बोल, पत्तल कावा, पतवान बुद्धि सीता काट की, मैं जंगुबाईना भक्ता तयार आतु, आने में तू, नींदू, मा जंगुलिंगुना प्राप्त कीतटू चोक्कट पूजा केन चोक्कट। बारी तके व्यवहार चोक्कट मत दान दान गति। मा टेम अंता पूजा का टेम आतेके मुमत मला दाटकनो। तो नेन मुमत बारी व्यवहार बारी दिख सवा पाली तके। टेम मरत कोता कीसर वाता। तीता यो दोपार यो सत्ता यो अपना का। बस्के बद नहीं होता हम लोग। असके बस्के पेन का भक्ति कीतड़ी तके। कलियो पुटना असके भक्ति अलग मत्ता। इनके किंत डाला। अदेन साटी ना तुम जैसे। मगर दे ममर बती बेन चुटकी तो मई, ममर कीसरे मनतो, इंदर इंतर बाय, उन नाक नाक देशनगा, बती सेल्ले, मा पूर्ती गरे मात्र कीवल नेरो मत्ता, इंदके कीवल नेरो आता। तो वरील किन के बद बद गुर्तुंत तरू, धन्यवाद। नाको पाटला पांडी कुपार लिंगाल इंतर नन्नेटा। गैर जम्मा पाटला बोरांदू, पांडी कुपार लिंगाल, देवारी बोरांदू, संभव गोपियाल, ते काम अर्थ मनतो एवर, बती पेन सेल्ले, दुकान कभी आंदू, नावा बाई बाबा आंदू, नावा बाई बाबा आंदू, मुनि तराई का। बाई आई है दू, अबगिर बाई है, इबगिर बाई है। अंका काली कंकाली बाई है, नावा बाई आई है। तेरे कड़ा कोया पेन गुना बाई आन काली कंकाली। तान पीटल मार 12 कोन पुटता। उंदी वेन, रंड वेन, मूंद वेन, नाल वेन, सुई वेन, सार वेन, 12 वेन। ये वेन भूले माता इंजरने, पेदर कूद माकुन उच्चकुनु, मा सरी भूले माता, मीर बारी व्यायाम कर रहा मोट कीसर वातो मुमकिन, इंके चुनकले मंतको, बोथ तालुका, उटनूर तालुका चुनकले मंत, वांकड़ी अन्नल, बती, कड़बा गुड़ वैसे, वैसे आसर मंता। इंके मा जाति खराब आसर मंता, अद बन कटाया चले, तो मैं कीसर वातो बती, माकुन इंके सेल्ले, अहमदाबाद माता महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, ओडिशा, छत्तीसगढ़, मा इंके तूर्पु गोदावरी जिला का, खराब आते, इंत बत्तन सेल्ले, अहमद गिर मारंता। तुला टकी किनवट महाराष्ट्र का हुआ मरमी सूरत, बांतु मंत चपुल केसु ने खेलो। अगर बराबर हाथ से मातू, अलट, अलट, अलट। मरे नेकी नेम ने पुट्टा तांदा, दूसरा समाज में मरमी बन। टेम आंदा, टेम आंदा, टेम आंदा, लेकिन ते, मरे टेम सुनवाली आई बात, मरे नेकी सुनवाला। सकडाल के पड़सन वाला, नेम नेकी ते कीतेके माकुनु बरकत मनांता। ऊर बात से बदल किनते, अले एमएलए वांतरे, कागज करी करते, अले, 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 नेम टेम आंदा, टेम आई वाली मरमी वाई वाई। मावा जाति दुनिया की खराब कीवाय। ते मायवाली मरमिन मायवा। मरि रीति विचार ते मरमिन कीतेके, माकुन जंगुबाई ना नियोदर मंता, जंगुबाई ना नेम मंता। अदेन साटी मरमिन गिरा, बान कुति तुंगमर। नेम नेकी ते तुंगमर, अस्के मीकुन जय मंता। नेम नेकी सोडितेंगे माकुन जय सेले। अरे 2 बजे आता, अरे 5 बजे आयो बारी। नेम नेकी ते कीम। साठ बार जाति बात कीले करीमर, अनि मावा कोया पेन ने अक्षता वाटना, कोया पेन ने परम मुठ सिक्कुन वाटना, ओ अम्मा ये रिंका वाटकुना, आई इंजे वाटकुना, मरि बच्चन ना पूजा मंतायो, पेरसा पेन ना परम मुटना, बरका आगुआ रहते परम मुटना, भजन पाटन पूरा मंता, पुस्तक ना मंता ते परम मुटा, मीकुन जय आयवाल। अदे दया कीसी नना वेले वेहो, बारी तेके येन वेले आता, बाई किन ताकवाल। मीवा रोन जंगुबाई मंता बाई। निम्मट जंगुबाई के आंदी। पूस महीना ता नरेन तोने के बतल इंते। रीति रिवाज नवरात बंदीते। येर तुलसी कपड़ी रत्ता कींती, रोन रत्ता कींती ते। आमी जंगु तो बतल इंता बाई। कलिंदी बाई मराई। आमर तासी बाई मराई, इंता जंगुबाई मरे, पेरिल पेते। यादे, अगा सोनेके ने जंगुबाई, मीवा नेकी दांता, बती हर रोज मीवा रोन जंगुबाई मंता बच्चा। पूस महीना सेले, ये पूरे 24 घंटा मीवा रोन जंगुबाई मंता। अद जंगुबाई ना भक्ति कीम, मीकुन जय आया। अदे भक्ति सेले सोनीने नष्ट आता। अदे भक्ति सेले सोनीने वाड़ा सोड़ता। अदे भक्ति सोनी मावा जाति सोडेर मंता। अदे साटी पाय मायान इंजे बेगा दांते तिरुपति। पाय मायान इंजे बेगा दांते पंढरपुर। ते पाय मायान इंजे बेगा दांते बेगे। अव पेन पाय मायो। अव पेन नी प्रसाद तिल पाय मायो। इगे तोले महाराज सत्तर। दीक्षित मेरे महाराज वासु, महाराज, महाराज, माकुन, मावा जाति बारी गरर, मावा पत बान आया महाराज, इंजे आयतो, ओर वड़कीतर बेके मंतोर महाराज, कई चोकोट मेले महाराज, ओर महाराज बतल इत्तेर के, पाटला, मीकुन उंदी गोटी वेहंतोन, मी जाति बारी डगू रांग। हाँ, मी, म्हणजे, मा जाति मान सुद्रा माया महाराज तो बतल इत्तर। मम्मट, परोटा मिनिस्टर बात तक करे, पेन पाय मान तक करे, मान काल करतेके, मीकुन जय सेले। मीवोर गुरु बोर वेहतुर, ओर गुरु नेसे ताकतेके मीवा बरकत मंता इत्तुर महाराज। मावा काल करमट इत्तुर, दूसरो जाति तोर। मीकु येस मारकेने नरसिंहली आयो। मीवोर गुरु बोर आंदुर, मीवोर गुरु ना काल करट, मी गुरु ना पूजा कीतेके बरकत आंता। ते मावोर गुरु बोर आंदुर, पाहंदी कुपार लिंगाल। मावा लक्ष्मी आयो, लक्ष्मी हिंदू धर्म के आंता, मावा धर्म के लक्ष्मी बद मंता, जंगुबाई। जंगुबाई ना फरक मत सुनो, जब तुन जाव कलका। जंगुबाई ना पूर्ति इदे, हर रोज जंगुबाई ना दीवा मंता, अदे जंगुबाई। अदे जंगुबाई, मराट आटुन सत्तेके, पेरसा पेरसा रंगू गोटी वड़कांतन, बस के दय लागी, बदन आटुन सत्तेके, बदन सत्तेके येतू सिनेमा, आटुन सत्तेके, वेरे जाति तुलमा, नेन सुरा तुलका जाति, बद तुलका जाति, होटल ता तिंताई, बोना मरमिन का तुलके मेले को पति यो, पति, पुलिस साल, मैं दूर तक तो केन गिर सेले। इंका बेके पेन सेले, अदे अनि मावा कांडी रे बोसा सर मंता, मावा जवान कांडी पैसे सेले, करिका इत्तेके लक्ष्मी सेले, आने खराब आयरू, मावा ने बाई कु, कैता बजान अंता, इंता नना ईसुन तो निचोड़ेंगा, कैता बजान वाता, अनि मराट बस्के पुट्टुने वेहतेर नेका, मनी पुट्टा पुट्टाने वेहतेर, अनि कैता बजान बारी समा, ते मावा पेंदा सरी जंगुबाई ना भक्त ने मंता, मराट के इंता टूंडू, जंगुबाई ना पेरगेता, माकुन, मराट कुन तान पेरगेता, जंगुबाई ना ताकत, दूरता तो मावते अपना रोन लेन लग तुम भक्ति कीम, रीति विचार बगा मंता अगा पेन मंता, ये रीति विचार जंगुबाई ना ताकत। अदे साटी मीकु मेले वेहवक ने ते माता बारी तेके बाई कु मावा पेन कांदी बाई। निम्मट माकुन पोस कीनेरी आंदी तू, मी पीट पुटतोम, मी कप्पट मेले पोस मंता जंगुबाई। बती रीति विचार बगा मंता अगा नेम मत्तेके तेने। अद जंगुबाई बदनी निम्मट बाजू, कालिकंकाली बाई बाद निम्मटे। मी पीट पुटतोम, रोज ताकि सोल निम्मटे। अनि गुरु बोर आंदुर, नाटनोर पाटलाल। ते नाटनोर पाटलाल, नालू कमलो पाटलाल आंदुर। पाहंदी कुपार लिंगाल वेरे आंदुर, आताल भरोसा कींता। अदे साटी नना मेले वेहवक ने बारी तेके ते माता